Wani bwa, mi ma ho do mɛ, mi trena yemo, mi trena se wuren to bun se, tɛro be na mi nu pɛ na zɛrɛ. Mani zɛrɛ wozomɛ, mi nɛ wa sumu beza ɲan be wa. Ɲanɛ wa le Burkina, a zori botun zɛrɛ. Yamɛ. Oyi ro yatimu, wa bwa ɲa mɛ wo bebian, ayi a duɲa ma ya we ho so, ni suana mu. Bun wo han ɲanɛ ba bwa ya we ɲu. Ɲinu ɲa ma ya we ɛna bin, a ba yi le siri urɛ, bun bira la so. To han zinre we ɛna bin ma tete. A wa cho ma mu zɛrɛ. Ba bwa we here a wa we lo i ma boyan be che we, mu yi ti to mu he. Moro twa mi maro pantan bwɛ. Wa mun. Han ɲana so, wa miro bena yamɛ bwa ma tete zɛrɛ. Yamɛ bwa po wa ɲamɛ. No, ani a mi bira, a ni vro ɲa ɲunu na. Mɛ oyi ma be han wa ya. A yi fera wara mu. Ani ne yu famuro be mu. A ba yi lera no bumra wa yi vunu a han yu. To mu ya suani ma tete. Han vanre nɛ mi a ɲa so mi de ba dɔtɛrɛ la zun, han vanre so yɛrɛ sa, han vanre nɛ a ɲa so wa mana. A bun mi de mari ya mɛnɛ a wa we, nɛ a ho naforo nɛ wa fɛn mo mu. Ɲa ɲunu be mi bin a ma i we la wara tua, ma mun. Han be ɲana so han wo pɛ. Awa, li ho a lueni ma chunre, ɲa we sima wozoma, ma wozoma. Bi sen ɲa imi dimanche bumara samedi yi bɛ o beneso. To chun po wian to na so we, yi a vunu beza, o beza ra nɛ o yu to yi din wari so a wera bera ra tua. A wa chuma mo zɛrɛ lopɛ to baro we sin bare ra ma we sin na. Bana ni wa se o to no so ba wa yi mi ta mo mɛ sere mo yamɛ bwa po mo ɲamɛ. A yiro wuro bwa ɲa yiro be. Mo ani bɛ a habe zo wara mɛ. Wa be, a ya za wa be han wa, mo wa ya ma o po mo bera ra wian. Bana ɲumu ɲu chomu, a yua mi zara ra, a we to ama ni na mi a, ba wian ta be wa po be, wa be ne so an do wa ho zɛrɛ mu, wa be hiro, a bun a otonomu, a be o yi wa ɲu be ɲa so, wa pira ro bena, ma wa vanu a dɛro bera ra. Mo vɛchi, a vɛchi verima gbia, verima gbia tin bun hia, a vanre chururu mi a dao be. Mo gbera o bira simbo ure vanu, bumana tension ma mi diabète bera ra. A wa cho zun, a bun wa, gbe wa ni po mo bera ra, wi a ho zɛrɛ, a be vanre so. Ma mun. Mo ani wara do mɛ, mo a bero benɛ, an tua mo, mo mi yi zerema zanyu lo pantan bwɛ a era ɲan. Ils ont bloqué wani, on tua mo depuis 2017, on zo mi bini, on we so a yara yɛrɛ a bosi a bini, a ɲa so ne bari ro vanza bun bira ra so. Wa ma, wa ya yamɛ wa tun ma tete, a wa ya yamɛ. A han sira boni, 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 a ɲa yabɛ, a ɲa yabɛ he, a ma mun. Benɛ pɛ, a yi ma, a mo vi o bɛ ne, a mo yi o dɛ ana, a bun a be, an tia mi wure na, lo hari ma ɲu, lo hari ma tun, lo a ɲu fɛ a yɔnɔ ye.